Apa na kan rit? Ega nitio. Oh, ega nitio. Ara kan nanga vita anu muti atina. Ega nitio arama. Ega nitio. Nyari andri nyari tau. Nyari nyandri tiang. Ega minyang maganya. أيوا. Ega anda tadama. Rumwa nga la vita anu chiwe. Ega le lugu te ko dengan de ta le tale. Age bwanya ya kong kan na mwanda delo. Na unda delo. No, ega puma. Puma la nga. Ai, yana ngapi. Yana ngapi. Ara ya andri. Nya legi etinga na anti ga oteng maginya na apa guma ya usai jaga de enna. Na ega bwanya nyango ti nyangor muto. Ende bwanya nenge menang gemeting, apa ke logo. Apa ka lengenye, nenye nero ate nende lengana. Ni kan lugu tegi mo neula. Kan ngar ya tete tinya ngono nano. Ge unde do ni den nangare. Ni kan nga lugu tedi runga nge age manda nge. Apa atigi unde danga no bede na, na lenge te kabaya ge ngen nganta. Ana kan? Ikan no. Ikan no bwanya te ne ngen nganta aga lugu chini ngen na ne. Nani? Ela aramo tapang ma. Atigi unde de ge bwanya kong kani te ni nyari nyang lagi. Ai, ngen nga ara te nya nyarmo tapang. Me kami nyang magin. Ela ara nyarang te ya. Ori. Auteri. Raja yang dia tanya yang jika lama mana ya ya kato. Muterem. Era order mana? Endinyi enchinyi ngandi. Ata kaula ngaunt. Ega choro ya rewa. Ani. Raja yang dia jika lama mana ya lu. Maji ko dora lang ngene ngene demo. Yang jika lama mana ya ta bana. Kori, ako kan der tango ene girta. Apa ke ngata yang aku mutu talo ngon chena kan wande. Apa lo? Tadele ne. Era dari. Mau mau tuma. Ori. Auteri. En. Erke nyanyi gejeni ka ardato. Tamanyi gejeni di oli denero. Ardato dilo. Muterem. Oi chorel de la batindi. Ara tau. Era di yang ena. Ramani ngin rumora na chang arma. Ata to dang eran dang enti ju. Ida ka izap ngina ngare tela bat. Aya. Apa, kod gane do. Kana diga choda. Gane de da. Dare. La, gabi, git mi ngabma. Ana diga do da ngan da gwa ngin si. Igal butu ngani ke ngwa diga tanga la ngan jikala ma ngan. Ngani ngan pijo. Utar ga pil ta taban ga choril da. Nanchi nyir ni nyir. Amani ga nenu la de. Kitul. Hajat ngu mutar ngi ke ger ngi taro. Ha? Kuna. Ayo atata. Ena ara. Bunga muti. Ena bunga angi di nyera. Ena ara kanya na terima janga nyera. Logo. Wa ka janga wa nan. Nga nyera. Aram ti nyera ngo pia. Nganta e wo kona. Ilo litu. Um kiri mo ni mega jangen. Oi. Au tadi. Wala dina di ro dina tanna. Tanna na. Ni nga undu bi ni nga tage to. Nane de. Wala dina ta. Ayo de ngana da yari ngi nganta ngata. Or ngani ngabi. Ega wata ta. Rumo. Rumo. Anga na jingan yang ngara. Anga na jingan yang ngara. Anga na jingan yang ngara. Sini yang tak buang yang ngara. Anga gan. Yang ngerti ada duri. Yang ada tiun di tengah. No bada. Anga ni datang dong. Agad no bada ni tian yang dete. Ni yang ji. Ikan tiga banyak betul. Banga bunguti. Anga na jina tulo nalo. Anga na jina ngara ina talo. Boleh coba. Ina benjari yana nadge. Oi.